Tapi slow mo barapa ini? Oke, guys, kembali lagi bersama katong, Franky Ambon TV. Satu lagu baru dari katong, dieksekusi langsung oleh Om Willy Sopacua. Halo, teman-teman. Halo. Para subscriber Franky Ambon TV. Seng, itu terus. Mau apa ini? Nah, sementara persiapan, basudara, katong ada pake dua kamera hari ini untuk membuat video klip dari Bro Willy Sopacua. Katong musti fokus, yo, dong ini, yo. Kamong samua yang ada nonton, ya, ade-ade, basudara dong, inga, dong dua ini pemuka sudah, nih. Di balik ada view-view bagus tuh, video-video yang bagus-bagus yang dong nonton tuh, ada dong dua orang ini. Kalau seng percaya, cek beta pung lagu Janji for Grace deng Berakhir Rasa. Nah, ini antua yang ambil video, edit. Halo, basudara Franky Ambon TV. Hari ini katong ada pengambilan video klip. Langsung oleh dua orang videographer yang selalu katong percayakan. Satunya adalah Glow Picture dan satunya WJNet Ambon. Belakang sana ada katong punya talent, yaitu Om Willy Sopacua. Semoga teman-teman dong bisa terhibur deng katong punya karya-karya lagu, lagu-lagu Ambon yang nanti katong hadirkan untuk basudara dong semua. Katong hari ini, apa, bertempat di kampus Unpatti di Universitas Pattimura, Fakultas Ekonomi. Dia punya background apa, dari fakultas itu. Keren toh? Cara pengambilan tuh, tak. Nah. Bagaimana, kawan? Nanti lihat akang pung hasil, e? Lo mau jalan cepat? Oke, tangkapannya siap. Ayo mulai. Kita mau eksekusi video dengan kecepatan tinggi. Oke, mantap, sedikit lagi. Valentino Rossi masuk ke finish. Valentino Rossi, Valentino Rossi. Kalau mau lihat lebih detail dalam tas boleh. Oh, bila bisa. Bisa katong lia lebih detail. Ini, basudara, ada kamera Sony yang katong gunakan. Ada ring light. Ada lighting. Ada lighting, baterai. Baterai. Ada flash. Flash. Ini juga katong ada gunakan Sony A3. Sony A3. Oke. Wih, bapa e. AS 200. AS 200. Ada Sony juga. Ih, kamera banyak, bro. Fujifilm, Fujifilm. Fujifilm. Oke. Ini kita ada bawa GoPro juga. GoPro. Ih, hobi batul nih. Jadi, beta lebih spesialis lari ke Sony. Ke Sony? Kalau... Ah, salon tadi mana? Putar di salon juga. Iya, putar salon. Mai, Ika, tadi mana? Apa? Salon. Nah, di masker, Rosa. Rosa. Tuang ampung. Tadi kalau waktu itu kakaknya ada 214. 214 tangga. Iyo. Capek, bro. Capek. Jadi kalau orang bilang video yang bagus ya butuh Betul, kalau tenaga yang ekstra. Kalau katong su upload jang cuma 1000 view, iyo, apa musti. Itu? Like, beta musti berusaha kalau like, beta kasih kamong 2000 lah. 2000. 2000. Subscriber apa yang... Basudara dong, ini Om Willy Sopacua juga untuk YouTube. Kasih antua 100.000 subscribe. Amin, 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 amin. Bro. Eh, badiam dulu, bukan dong. Syuting akang film ini. Syuting film ini hari ini katong akang. Kenapa pake alat ini, bro? Lah itu lah, kalau seng pake alat ini, lah akang mau terbang bagaimana? Video mau bagus bagaimana? Wih. Seng bisa lah. Alat ini, ini katong baru datang dari Hong Kong. Wih. Alat ini akang nama Supermon. Supermon. Karena akang pake lampu disko itu, Iyo, lampu disko. Ini beta kemarin bali di Jakarta 200.000. Ini modifikasi sandiri. Iyo, deh. Modifikasi sandiri. Jadi pas pabrik seng ada? Seng ada. Ah, di sana. Kalau ini ta pesan sandiri dari orang sana tuh. Pesan sandiri. Iyo. Memang ini katong punya videographer ini, beta untuk bisa kas keluar alat ini juga beta seng tahu. Sebenarnya video su bagus tanpa pake ini juga, tapi untuk Sebenarnya bagus, cuma seng pernah pake. Seng pernah pake? Iyo, baru kali ini sa. Kali ini khusus. Khusus. Ada, ada, ada. Nanti. Paling ringan nih. Tadi berapa? 100. Apa sih ini? DJI Osmo 5. Ini terbaru sekali nih, dari Amerika Serikat ka Cina? Eh, Amerika, Cina. Cina? Iyo, Cina. Tapi dia pung pabrik ada di Ambon, kapang? Di mana? Pabrik di Ambon. Seng ada. Seng ada? Iyo, seng ada. Kalau Seram ada. Seram. Jadi basudara, kalau mau pesan alat ini, ada banyak di Seram. Katong samua produksi akang di Seram. Bawa akang ka Ambon, khusus untuk Kalau untuk macam begini, harus tabrak dari sana. Bung Willy Sopacua. Oh, Willy Sopacua. Iya. Eh, untuk macam begini, harus tabrak dari sana. Yang tadi memang Jadi, dia ini nih, katong su kas balajar dia di rumah. Harus belajar. Jadi, di mana katong suruh dia, dia iko. Akang seng tahu lah akang nama apa, Phil. Oh, tracking. Bukan tracking. Gambar-gambar orang nih, ah. Ayo. Bisa. Lihat akang to pung track, akang ero. Ini akang ero lai. Mendeteksi wajah. Jadi ketika objek dia berpindah, langsung drone-nya mengikuti objek itu. Basudara gandong, selamat sore. Hari ini katong ada pengambilan video langsung dengan Om Willy Sopacua, disupport oleh WJNet dengan drone. Mahal, guys, video klip ini mahal. Nanti saksikan saja dia punya hasil, apakah memuaskan ka seng. Kalau seng memuaskan, Om Willy jang pake katong lai. Tapi kalau bagus, pake tarus. Oke, ini ambil dari situ, katong ambil shoot ke bawah. Dari begitu. Eh, ngeri. Di atas JMP, takut jatuh, ih. Video klip ini. Ya, posisi ketiga, gandong, ada di JMP, prosesnya seperti ini. Banyak kendaraan yang lalu lalang. Gimana? Susah toh? Penuh dengan perjuangan video klip ini. Mahal, guys.